آ گشے دستے گر۔ نہ لوٹی تو دست سرا گوزے۔ اڑے دست منی سر ریش کتگ، انگہ دست سرا گوزے نے۔ گپ و نظیری زار گے، ہر چیزا کاری مکن گڑا زار گے۔ پدا یک براتے ہستیں تی، زاں ورگ نے، تتکا شتا۔ ورگ بیتا نا، نشتہ ہمدا جد بیتا۔ و ہم لالچی براتے نا، پدا ہمیں براتے واسطہ نہ منی۔ منی برات چی شتریں برات نے۔ پورے دنیا پہلا بیا تمشیہ کی شتریں۔ ارے بارے اچھا ادھر کابر لگا۔ ارے آدھا بیا ہو یار، کابر لگا پر ایشیا۔ یار، جی نہ تو دست سر گوزے۔ یہ گوار نہیں، آدھا پتا چی چاہیے تی برات بارے نہ منی۔ تیو شاید۔ ہو۔ یہ پتا انچے مردم شدہ برداشت نہیں اچھا۔ صحیح گوشے تو۔ اور تو جنگل منگل یا رہو گئے، گاڑی خراب بھی، تو شدہ مت گئے نہ مت گئے۔ یہ ہم کا گھر بھی۔ گھر بھی دریا یا کہ انجل خراب بھی گرا۔ ما یار سہ روچ انجل خراب بیتا۔ ہاں۔ ما ہم کہ کس دیں کلر واتک میں ہوتا ٹائم تا ہو۔ ہاں۔ پتا ہیلی کاپٹر کا میں پٹکا۔ ہو نا، ہو نا۔ بڑے لوٹی مردم نا۔ نو دا لے جاتے کائے کا واتک گرا۔ ہو۔ او، شدہ برداشت بی بی مردم گورا نا۔ برداشت بی بی چی؟ یار، نو کہ دو روچے ما بے سوباریں دے۔ گورا ہو نا۔ تتکا شتا۔ تتکا، ما بھی نہ ورگے گورا۔ ما وہ نہ ورگے، او۔ ما بھی نہ ورتا، تو بھی نہ ورگے ہو۔ ما، تو کمال کنے، تو نہ ورے، ما نہ ورے، نہ ورے، ہو نا، تو نہ ورے۔ تو بس روے گورا، تچے گورا، پائے دا نہیں گورا نا۔ دن بھر ہم تو سا آ گئی، کہے نا۔ گلے نہیں دا۔ یہ پارک کریں۔ پارک کا، پارک کا۔ او، پر رندا یہ بدلا مبے۔ مگر پتہ ہے، وہ مردم دودھ نبی دے گا، پہ صحیح تو۔ تو تو آتا ہے کیر مچی؟ اچ 9000 آتا لگے شاید صاحب، نو سہ دو، بچک کے 9000 لگ، ڈیڑھ لگ۔ ارا ہمیں موقع رو خدا ہو نا۔ زیادہ یار۔ تولا نہ نہیں کمو، کمزور ہے نا۔ کمزور ہے۔ بھائی بیگ ہے۔ ہاں بھائی، موسم نا، سب گھر میں نے تولا تولا۔ ادھر بولے گپے زانے برا۔ ہاں۔ تولا پتا کہیں نہیں ہو۔ تو بازار کے بند بہ گئے۔ بازار پدا بند بہ گئے؟ او نا، بازار پچ کتا، تولا گلیں تگا۔ او۔ بازار پدا بند بہ گئے، تولا پدا رہ گئے، آلگ بنا۔ برا۔ سمجھا ہے گئے نا برا؟ معاملہ خراب ہے یار۔ خراب ہے بلے، یک مردم ایشی بچ گئے، مجھے سمجھ کارا نہیں ہو۔ او، بڑے کہیں سمجھا نہیں گئے۔ بارے کہیں یہ عزت ہے، مٹی گنا مل رہے نہ گئے۔ او، او۔ اچھا، عزت ہے، ستیاناس کرنے گئے بچہ۔ یہ وہ شرط ہے، بازار بند مبی نا۔ ہو نا؟ ہو نا؟ بڑا جگہ گپے نا۔ ہاں۔ بازار بند کرے، بلے گڑا روگن گڑا سستا بھی گڑا۔ بازار پدا روگن گرانی چیا؟ او، روگن گئے، گئے سانگو رو گئے پنجاب۔ ہاں، تو سلیری دے۔ گئے سے کلو میں کا چکا، ہاں۔ 200 روپیہ ہو۔ ہاں۔ پنجاب چکا، 50 روپیہ۔ کہے کن گئے کارا گڑا ماں، ماں نہ کر گئے نہیں گڑا نا۔ اچھا۔ ہاں نا۔ ہاں نا بھائی، یہ سب ادارہ آ جاؤ۔ ادارہ، ادارہ، ماں بس لگے بھائی۔ ہاں، وہ میرے وہ نا۔ تو اندازہ بجا، نو کی تولا نیا آئے گا تھا، مطلب، چوک بہ گیا۔ چوک بہ گیا۔ نہ بہ گیا۔ یہ تو کب بہ گیا؟ تیرے چپل بولا گیا۔ مطلب، منگنی بہ گیا، لاتی ہے، سیر بہ گیا۔ نہ زانے نا۔ ہاں۔ یہ پتا کران تو کا شہزاد نے کرے بھی تھا، کرانی بادشاہ بھی تھا، سورے کرے بھی تھا۔ ہاں۔ ہاں، شہر ہے تو پتا انگا زیادہ یعنی اچھا۔ کہنے سے گروہ پیدا کرو۔ مامو تو کوئی وقت بولا ہے۔ واجہ سے۔ آؤ۔ بریانی دار کو بنائے آؤ۔ اے، شما تو نشتگے۔ بات تو بیائے دا۔ بیائے دا یہ، نشتگے، اودے کے بیائے دا۔ بیائے، بیائے۔ ادھر کو دوسرے کو لاؤ۔ آؤ، میں گسانی۔ آؤ۔ ہاں، اے، تو مانے دیکھ پہ بڑو، آپ بھی بیار گلاس منوا۔ مانے ہستی سال نتی کو لاؤ۔ گلاس کے آپ پر گئے، گلی ہے وہ۔ گلی ہے، چودہ بیاری۔ گلے چیا؟ ترا اللہ پاک گل بکا آپ آواز۔ بیا، بیا، خدا۔ آپ کو رکھمو۔ ترا زندگی کا کانچ گلاس تو کا آپ نہ رہتا، آدھا رہ گیا ہو۔ انسان پہ نہیں آتا، انسان پہ۔ ایسا منا چیز ہو، سوتا گیروانا آئے گا، کنڈا نہ ہو رہا۔ یہ تو شرے ڈاکٹر میں چاہیے گو، یہ تو چونکو تے من مارس کی چما کو چھوتے ہوا۔ ہاں؟ یہ بات چیز ہو رہا، سوتا گیروانا آئے گا، کنڈا نہ ہو رہا۔ انہ یہ شرے چیز دینے میں بگرے، گریوانا بچے نا ماں۔ مارا بھگو کو بیچتا چی گرا۔ ماں برے میں چی گوشی گئے، اسے تو ڈاکٹر جو کو مارا۔ تو تو کتے گرا۔ موبائل ان تو کو اترا۔ رضوا کو کہ بیائے تا بدیت نا غریبا۔ ارے رضوا ہاں؟ یہ نہ غریب ہے، مطلب دیکھ چھوڑے کا ہے ارے، ہمیں ڈاکٹر وجہ چی بھی کہ دا ہاں۔ علاج نبی برتے کراچی ہے، کراچی ہے۔ اور ماڑے رستے اللہ رام کو۔ ہاں، جوڑے شہزاد کے بچک کی آرت کے۔ اور بھی کیا اور مارا؟ یہ چوکی آرتا بچک کی۔ کیا تبا ہے؟ دوا۔ تبا دوا چوکی آرتا گرا۔ تبا تو یہ؟ چوکی بھی کیا؟ ہاں۔ بچک کی؟ مبارک بچے۔ ہو۔ تبا تو کو سونے گرا نہیں گرا۔ نہیں، وہ شکری ہے، تب مونا کو زندگ بھی۔ ہاں۔ نہیں، مجھے تب گلا نہ ڈکی۔ برا واجہ ہے نا؟ ہاں۔ برا بچک کی جنت کی برا۔ ہاں، بچک، بچک کی، بچک کی۔ یا من تو ورکنے۔ والے کہیں ڈبک مبک کے بارے کہیں۔ اے، انسان تو آنے ہو، دوسرے خوشی ٹیم ہے ہمارا۔ نہیں، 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 ادا ڈبک۔ رانی جوس، ہمیں وڑی کچھ ڈبک۔ خوشی ٹیم ہے بچہ۔ ہاں۔ نہ ہو، ہمیں رانی تو جوس۔ نہ ہو، بچکی تو کو جنک کے گورا۔ تو شا بچکی بھی تو شہزادہ چاہیے ہو چا؟ شہزادہ رکھ کرا، پادا، پادا، تپا تو بابا کو شہزادہ کرا۔ ہے نا، نیا ارے، مت نیا۔ تو آئیے ابا بولتے تو نہ سمجھ گئے۔ آؤ نا۔ شہزادہ ضروری نہیں کہ یہ شہزادہ شہزادہ بیارا۔ بیارا۔ کتے کا بچہ کتا ہوتا ہے، کوے کا بچہ کوا ہوتا ہے، اے، شہزادہ۔ انسان پہ۔ ورنہ مت مارا بچہ۔ نیا رہا ہو، مارا بٹ گئے، بیچارے۔ آؤ۔ ارے، بابو کے ورنگ ہے نا۔ ابھی وہ تو مات پتن کرے تو چیرن دا بھی۔ شہزادہ نا۔ بس دیکھے گا، تم کچھ نہیں، انی کا تو تم کچھ نہیں سمجھے، ننو کا وہ گپ بے کتی ماں تو پہ تو گپ نہ پانا، تو گپ نہ پہ وہ مت کے براؤ۔ تو بچے تو نے ابر کر گیا نا۔ گپ بھیجا ہوا ہے۔ بچہ کو من آ گئے۔ تو آ گئے ہو، وہی غلام ہے تم۔ سجے گنگا میں سر میار نے اکے وہ گپ بھیجا ہوا ہے۔ اے شرم ہے انسان پہ مچی۔ میں شپا رو تو ملائی کی تپا تو کار او، بھی۔ اے، ملائی ہے نا، ملائی ہے، استاد وقت بنائی۔ اے، شمار آئی کی نہیں، مجھے نہیں تو کائے ہوتا؟ تو نے گپ کا وہ دماغ خراب کا وہ نہ کا برا۔ ملائی ہے کائے بنائی؟ تو کائے ملائی ہے برا؟ نہ، ملائی بنائے نہیں تو۔ ظاہر ہے، 22 سال میں ملائی نہ بنے تھا۔ سپت بھی وانے ہو، ایسا فلم میں با کو تا کرا۔ ہاں۔ میں کوپن شودو بھی تو ایسا ہاں۔ بھی تو کرا۔ ہاں۔ ہاں نا۔ ماں امریکہ میں ملائی با کو تا نہیں، ماں ملائی پیسے تو کرتے، میں صحیح صحیح کو تا۔ ہاں۔ تو دیوس تو کرا۔ صحیح نہیں ہے۔ ہاں، تو بول، تو نا فلم میں کدے؟ تو آتے میں ہوتی پتے لوگ ابھی تک تو نہ جانا کرا نا، ایمان ہمارے ہو رہا۔ شر ما وہ رکشی رمضان کو دی۔ رمضان۔ یہ؟ کئی برات آتے ماسا دھوکہ باز مردم جہانا نے۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ چی کو تم نے برات آ؟ ماجا شدا مرد بوتی ہے، تتکا شدا۔ وعدہ کنے اسی برا لوگا مانا نے رمضان برا۔ چونا تچی، رمضان شو کارے کوتا رمضان کونا۔ رمضان، رمضان، ہاں۔ وہاں کوتا ون نشتا ہے برا۔ کوتا نا؟ ہاں، تتکا برا۔ بہت عیدے تھا، بہت چون شتا، من بہت عیدے تھا۔ کون شتا برا؟ پادا نہیں کون شتا برا؟ یہ؟ پاونا پادا نہیں کون شتا؟ اے، دلی ار کپو۔ ما ادا دروت ہم سبارے کم سے کم بیتگے۔ بیتگے، او، صحیح جی، من ہے، کو برا۔ شوٹ برداشت نبی۔ نبی، او۔ پھر رمضان خوشی؟ ہاں۔ او نا۔ ماشا ما تے گوارا گوشتے چی بیدار ہے۔ چی نلوٹی گوار مار، تشی گوار مار ہے۔ یک روزے چلا نا۔ منا یک۔ تاکا ودگے دچ کتی بیاد برا۔ ماشا تاک موتا، اس کو لگے گا ایسا من اوستا برا۔ چی؟ آرے، بندے تو آرے۔ ہم کیتن کتو عرب کنے۔ او نا، او نا، او نا۔ تو نہیں تو من دیتا، آدھا دیتا، من منا کوتا، آ سارا گندے پروشتا۔ پروشتا ہو نا۔ آتا چکتا۔ او، شما نا۔ ہاں۔ پسی دگے، اشتری دگے، ما، شما بھی وارے۔ نہ، وارے، ما، وارے۔ ہمیں وڑے انکر نہ کرے، ما، شما بھی پوتا، منی برات نہیں چیزی بیت ہے دار۔ ہاں۔ او۔ منی برات انچے آسے چی۔ بیچا، او، مطلب کہ تو کنا گڑا۔ چیزی پوتا منی برات، منی برات تو نہ رو۔ ادھر ما پوتا برا۔ برات واسطہ نمن نہ چیا۔ نمن نہ۔ زانا شمارا۔ مطلب ہمارا ٹیم کو ما رو گیا ادھر، لوگا سنبھال یہ۔ اے رمضان ء ارادہ ء تو کو انا تو بے فکر بے، اسی برات گار کو بھی نہیں چوما۔ برات منگا نکتا، یہ سود برداشت نہ بیتا تتکا۔ دو گپا ہے کہ سودے برداشت نہ بیتا کہ پرستا ملنگے کو مارتا ہوتا، ملنگ گلی گرا۔ ہاں، ملنگ۔ ہاں۔ ملنگے کو میرتا، ملنگ دمبے کپتا، وہیں گار ہے۔ ہاں، ملنگ، ملنگ کے زامات۔ زامات آؤ۔ کئے سلامت، دو گپا ہو، یک تی بیاد، چودو برداشت نہ کن، دومی پدا ملنگے اومد تا آلتا گرا۔ ہاں، ملنگ، ہاں۔ ملنگ زامات کئے مجھے نا؟ سلامت، سلامت۔ سلامت ہو۔ چکر شیطان سلامت گرا۔ ہاں، بلائیں۔ ہمیں ملنگ دمبئی کپتا تتکا چو شتا گرا دے ہمیں گرا۔ ملنگے گرا رمضان نمیڑی، رمضان من تانا شریعت سرا۔ پدا گوشت کہ رمضان نمیڑی گرا، کئے میڑی گرا؟ کئے گرا تو بالکل نہ من نے تو۔ من شما دوینان سرا یقین نہ کن۔ من وتی برات سرا 100 فیصد یقین ہے۔ ہاں۔ تو شما منی زال مت نے کو تیرا۔ اے، بلکہ اوٹے دے گا شتا اوٹے ملکا۔ اوٹے دے گا شتا۔ مطلب اوٹا ہمدا بھی تو ملنگے دمبا کپتا میں گارے کو نیا ہے گورا۔ اوٹ بھی طرح اوٹ کیا کرتے؟ کیا کرتے؟ کرگوش کا آکا ناتنا بچا۔ نہ کرتا کرگوش کا آکا ناتنا کی گورا۔ اچھا۔ اور؟ اے اشکا، ایک پا تپار، ایک پا ماٹ، ایک پا دگے۔ آپ سی من کرگوش کا گردنا جنے، ایک نے کرگوش کا سجے گوادے تا۔ کرگوش کا، کرگوش کا آئے ما تچی گوچا، کرگوش تچی گرگ نبی، تپر ان جا کہ مردمے نگے تپر نرو، نرو۔ تپر پر مردم یلدا تا بے وڑے نی یکدم بدلے گورا۔ ہاں، انی ما تو زانے دینر ما آدر تیگستا، ہاں۔ نی کرگوش کلو کا ڈارے۔ ہاں، نی ڈارے۔ ہاں، ہاں، بس۔ او بیدار لوگا، تاج پر کرے کرگوش کنی، کرگوش کا انی کٹتا۔ کرگوش کے ٹیم ہوا میں سے۔ کرگوش کے دور ہے نیچا۔ ہاں، نی دور بیدار تے۔ گورا۔ بلے من شمار گوشش کرگوش دار منی براتا بیارے۔ تئی برات، تئی ماں کجا چکا، تتکا شتا گورا۔ اے جگ نہ، شما دوئینانی کاری، شما دوئینا کار کو، شما دوئینا پٹگی۔ پدا مئے نام گرگا ایرا بس بیت مسافریا، وتی ایمان گئے گے چا۔ یہ مکے تانا، منی برات چوشی نہیں۔ تو ایوڑے گپ مکا دی بیار چونے نے گورا۔ ما بوتا گورا تی بیات گورا، اے وڑے مردمے کہ با چیز گورا۔ میں سر چیئے۔ بھروسہ کرنا من نہیں گورا۔ یقین نہ کا، مت مگے بس صحیح بیتا کہ میں برات شما پاس آ رہتا، شما تا جتا گورا بچہ ادھر مت تئی گھر ملنگے کو مگے نبی گورا، ما ارے گورا آئے گورا۔ کہہ رہے، میاری نا، آدھا موسیٰ کا میاری نا، چھ میاری بڑا۔ تو نیاری کو تو گوشا بچہ گورا، موسیٰ نے گورا، وارے گورا۔ لوگ سامان لے لے۔ آؤ نا۔ تو پرائیں کراچی ہے، تو تک نماز کے تو متا ہی نہ ہوئے نا، گورا پائے رسی گورا۔ اور مادہ شدہ مردم ایسا بوتا ہو۔ ہاں، اے وڑا، اے وڑا ما بتیا لا۔ چیور نہ بھی گورا، مشے اے وڑے بھی گورا۔ موشتے نہیں سے، ہاں، ساتھی نا۔ تو گورا۔ اے حیدر، ہاں۔ گروے رمضان بیچار گروے، سیدھا تا گروے۔ گورا اے وڑے گپے رمضان نا پاسے گورا۔ آدھا من شیطان آرام مکا گروے بیارتی۔ وہ بھی۔ ارے حیدر، ہمارے پتہ نہیں کہ نگن دگا وہ تو گورا۔ چائے وڑے گورا۔ گورا ہو گئے گورا۔ آؤ بیارتی، تو بیارتی۔ یار ملی گورا تمام مسکالے رہے گورا۔ چائے شرے۔ ایسا پھریں یار۔ کیا، نہیں، کیا؟ نہیں، مت۔ کیا؟ ایسا تو ہو گیا۔ وہ ہے۔ تو ایسے ہو رہا۔ ہاں، ہاں۔ آپ کی تو آپ چوکی ہوئی تھے ہو رہا، یہ ویسے ہے۔ ہاں، درچکے چیری نہیں چلا۔ وہ ہے۔ آ، کجا تے؟ درچکے چیری نا۔ آ، ای جو من درچکے چیرا بیتے تو سے آپ چوکی بیتے ہم نم دم ہے گما پرات کنگا گورا۔ وہ ہے، مجھتا تو آپ کے؟ آؤ، نہیں، تو درچکے چیرے، من مٹے تو آتے تھے۔ شاباش، ترا مانی شوق ہے، اب کیونکہ تو، کہ تو نشتے لوگ ہم آت کراتے ہیں۔ اب تو مور بھی چلے تھا۔ یہ مٹھائی ہے؟ آؤ، تمہارا وقت تھا، تمہارا۔ آؤ، ماں، وقت ہے۔ اے، مطلب، اور مت بولو، بے آئی، مت جینا، نہ ہو رہا۔ وقت سے مٹھائی ہے۔ تو بیرے مٹھائی، مٹھائی، آؤ، نہیں، مٹھائی، یہ دیکھتے ہیں تو کجا رہا ہے؟ درچکے چیری نے۔ تو ہو رہا، مارا بچے کو چیا ہو رہا۔ متر نہ بٹے مگو کہ شتا، کیونکہ مگو شو گروہ تا دا کر ہمارا۔ ما گوشگا من درچکے چیرا بیچا تو مٹھائی ہوتا ہے، ہوتا نہ گورا۔ کئی کون درچکے چیرا بیچا؟ نہ، من درچکے چیرا بیچا۔ پتا ہوتا ہے گورا، گورا۔ اب اس کے دست شیرے نا، نہ اس درچکے چیرا۔ درچکے چیرا بیچا گورا۔ آؤ، دست شیرے نا گت کر کے بلے، اے۔ مٹھائی ہوتا ہے۔ آنے والے کی نیا حیدر، یہ مہے کا ایک دستی نیا۔ تو گرو رمضان بیچارے بیاتا، تو شپائی ہم دے، ورے پہ دکے روینا۔ کارا۔ رمضان، نقصان کا رمضان چیز نے۔ شاباش تا حیدر۔ ہاں۔ برا ہونے۔ اے، من شیطان آرکا بروتا، اے موسیٰ، ہاں۔ ابھی روگی لوگ تاپ کنگی۔ ارے بتا، یک بیار تو سوتا، یک کا مانا میں یک کے ہو رہا۔ ہاں، ماں گو بے کے یک برا اے، بتا، یک ملائی برا۔ اے، موسیٰ۔ ہاں۔ تو چوکم برون دو کلو چوکے ملائی گے، خود کے شیر گے، یہ لوگ تھپائی مپائی بکا کہ مرچی اپے کایا ششگانے۔ اے منکی والے تبے جنتے نا۔ اچھی کارے۔ چی کارے؟ جماعت دے کارے نا۔ یہ جماعت چی کنے کارے؟ لوگ تپائی جا، لوگ مجھے، لوگ مجھے روبی نا۔ سپا کو جا، پسیلے سپا کنے کے نہیں، لوگ پسیلے لوگ روبی۔ تپا کنے جا، لوگ روبی۔ شرے برو وجہ تو۔ مر ہو گیا، مر ہو گیا۔ جماعت کاری، بندی کاری۔ چوکے ملائی یہ بھی نبے موسیٰ۔ ہاں۔ نہ، مٹھائی ہے ورے گورا۔ اے، مٹھائی ہے، التے نہیں، چا مند مٹھائی سکا نہیں۔ اے، روچ کراچی تو نہ، آرام نہ تھا گورا۔ اے، تو ہم نہیں نہ، دس کی نہیں کے تک۔ یہ نہ تو تے بڑھ گیا ہمارا اے، ادھر۔ تو برو ادھر ہی میں کہاں اسے کس نہ با۔ دن میں نہ رہا بے، یہ مٹھائی ہے، یوں تو نہ سبھی آؤ، میں تو چلیں، مر برو، برو۔ نہیں تو یہ دیستا نہیں تو در کا ہے۔ اے، شمارا کچھ کیا؟ بلے بغیر رمضان نیا تو شمار گوشگے ہاں؟ رمضان نہیں، نہیں پتا مزہ نہیں آئی کہ رمضان دیکھے ساری آباد کے۔ چشمہ یار نہ، آج رمضان میں رکھتے ہیں، اللہ رکھتے ہیں، اور رمضان نے برا۔ اے، تاری الدیشیا، وتی رمضان گوشگے ہاں۔ وتی رمضان گوشگے تو پتی نہیں برا۔ مطلب کہ آ رمضان گوشگے برا نا۔ اے، شری تاما نگو تو ہم سیوی وگرا دا وا۔ ما وگرا دا نا، سیوی سامان کجا؟ اچھا، موسیٰ ابھی ہمارا بھائی ہوا، بار آپ کو وکیل ہوا نا، بگا اچھا، ہم دام ہے، تھوڑا بات۔ اے، برو گرا دا، برو، برو۔ ہاں، مردم۔ سامان کجا؟ یہ سامان تو ایرا سولا، سامان کجا؟ یہ مسالہ بھی ایرا کجا؟ مسالہ نہیں، یا اللہ، سیوی عرب بھی تو بچوں ترا چوکنا ہے، ادھر آئے مردم پیدا کا۔ وار نہ، وتی لوگ سسرا نہ، اچھا، ہم آئے گا، اوپر آتا۔ اے، آ گیا۔ اے، سیوی بنا نہیں نا۔ آ گیا نا، بیا، بیا۔ اے، جلدی کا۔ اے، آ گیا۔ کیسے آ گیا برا؟ تو بول دیا نا اس کا نا۔ ہاں۔ وہ کو مالا کی چھٹی وات نہ کرے۔ بس بے فکر ہے۔ ہاں۔ تو اوپر میں سارا میک کے جو جا رہی ہے نا، کار والا سی مطلب یہ تو کار کرے نا۔ ہاں۔ ماسی آ رہا ویسے برا۔ ہاں۔ ایسا سی چکا وات ماں کرے برا۔ یہ ہے نا؟ ملائی، ملائی واد ماں بھی؟ ملائی ہے کہ ادھر کئے واد ماں کا مقصد کہ مائی، مائی کے لاڈ دے گئے۔ شما گندے ملائی حراب کتا، گڑا بچار من شمارا چون کناں۔ ارے ما ملائی حراب کنیں؟ یہ؟ تئی مات گوشی وار چکا ما کنیں، گڑا ما نہ گوشتے گڑا۔ بکن تے وار نہ، اچھی مان کے اس میں دل اسی مان بچا مت مر پر۔ وار مان نہ ملائی۔ یا، یا، ادھر نہیں تو بچا نہیں، یعنی کارا گڑا۔ حیدر تو ہمارا بدنام کرنے کا گڑا حساب ہے گڑا۔ بس صحیح۔ آئیا موسیٰ کہ ششگان احمد کہ میں ترا ٹرانسپورٹ تگے، شاباش، ترا تو زانتا لوگا کچرا کنا۔ سجی چیزا پر دلیران دل بند سر ایک کن۔ بیائے، بیائے جنکاں، بیائے۔ اے بلبل، اے ہوا کجی، تنی کجی؟ دونے شما جوڑے وشتے شما دونے آئے گئے۔ بیائے، بیائے۔ دنندے چکاں، دنندے شما۔ بچا دے دنندے۔ وابیں، من پاد اتکگ۔ شما بنا اتکے اتر رہتے ہیں۔ آ نیتکا چنی ہوا؟ سپت ما وجن دے کئے جن۔ بلے ہوا نے۔ ہوا ناز کو گٹے سرک نو آواز وشیں۔ او میا میا بو۔ ما ہوں نہ کپتگیں۔ او، مئے کہ برات بے دلے دور رہے، گڑا مئے بیران گرو کوں اللہ ہیں۔ او، ما وجہ نش مکلی جواب بدیتا۔ ہاں۔ ننر تئی کلا زری والا ما داتا ناگلا بجاری۔ او۔ ننر تئی کلا زری والا ما داتا ناکوا بجاری۔ ننول پاد کن وتی ماتا، ترمیچینی شپانی پاسا۔ و ننول مئے دلا پلی با، و پاسا وتی امکے کنٹا با۔ ننول پاد بکن وتی ماتا، ترا میچینی شپانی پاسا۔ ننول تئی کلا زری والا، مداتا ناکوا بچاری۔ ننول پاد بکن وتی ماتا، ترا میچینی شپانی پاسا۔ ننول تئی کلا زری والا، مداتا ناکوا بچاری۔ ننول پاد بکن وتی ماتا، ترا میچینی شپانی پاسا۔ نی بچہ من دگہ سپتے جناں۔ آؤ۔ ماسی۔ ہاں۔ بارے گورا بلے ملائکہ گورا۔ یہ منکی یا سپتے ملائکہ، شاباش تمہارا۔ ایسا ان کی خبر گورا تھا۔ ملائکہ شمے دستے ہیں، وہ اللہ وقت خیر بکن۔ او، بلے جواب بدیے تو جواب چکا بدیے، شما چی؟ جواب بدیے تا او۔ اللہ منی ننو لباکتی بدے، حضرت غوث یا سکلین۔ قلندر شین ماتا سایاں، گلاب پور مبیچایاں۔ اللہ منی ننو لباکتی بدے، حضرت غوث یا سکلین۔ قلندر شین ماتا سایاں، گلاب پول مبیچایاں۔ اللہ منی ننو لباکتی بدے، حضرت غوث یا سکلے۔ ماسی، ہاں۔ میں بھی گورا سپتے گورا، ما کدی بھی گورا۔ اے، چلین کچھ سپت جنے؟ ارے میں وتی لوگے اکے سپت کو چی بھی گورا۔ نہیں، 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 تو سپت جنے کی نہیں۔ ارے شپ بلایا تو اکیلے۔ انسان بے، ادا سپت جنک مردین کار نہیں۔ ارے میں وتی لوگے اکے سپتے چی بھی گورا۔ تو بیان ترا چی ترتی کشک تو سپت جنے دا۔ سپت سے ما وہ ہاں۔ کیا گرا؟ انہیں نہ جنگی نہیں موجہ نے کیا۔ مارا ہچا نیلی۔ او، نی منی نوکے سپتے نی یاد کتا۔ عرشا پرو سی بانگ داں، او زیر زمین آواز کاں۔ اے بندہ اے بے عبرتاں، بچارے خدا اے قدرتاں۔ عرشا پرو سی بانگ داں، او زیر زمین آواز کاں۔ اے بندہ اے بے عبرتاں، بچارے خدا اے قدرتاں۔ عرشا پرو سی بانگ داں، او زیر زمین آواز کاں۔ اے بندہ اے عبرتاں، بچارے خدا اے قدرتاں۔ اشی مارا جا۔ گڑا۔ ہاں۔ یا اللہ، رسم ان کے نام جو اپنا کتا پیر کے ہم دے۔ موسیٰ۔ ہاں۔ تو بیا ادا۔ میرا جان۔ ہاں، چی بوتگا؟ شر تو منا گو ننو کے نام کئیں؟ سوجل ایں۔ ارے ماسی، چی بوتگا؟ ننو کا نام چی کتی؟ کولر؟ انا، اشی سوجل۔ سوجل، شکل شانے والا بتائی۔ نام کئیں؟ سوجل۔ یہ تو ترونگل چیا کتا؟ پر پتا ترونگل بیتا۔ پتا نام تی ترونگل بیتا؟ آؤ۔ یا اللہ، یہ ترونگل چوکی۔ ما مرچی صحیح بیتگا۔ شر ایں، ارچی اللہ تمہارا مراد کنا۔ تو برو گڑا، اے، برو سیویاں وڑ کنت، میں سپت جنگ۔ آتا تو سوال کرو لوگا۔ ہاں۔ تو بل میں سپتا جنا، پتہ چوک متر وگ گوشن بیارے، شمانی گراست نی، شما کوشے مار تلا ہے سیویاں۔ صحیح ہے، اگر انہوں کا نام کہیں برا، تونگل، تونگل۔ ماتے پتے نام بیتا، ماتے نام گرند بیتگی، گوارا گرو۔ اے، بچا، بچا نا۔ شمن دیکھے کار کارے، شم روتی سے وہی شین کنے۔ ماتے چوک واپ کپانا۔ چوک واپ نہ کپانا، چیئے میں دا۔ واپین کے گنڈو ہاں۔ او، تے پتہ گوش دارے۔ شے بچانے کے شم ملائی گونا نی ننندا۔ گوشدارے، اے جواب بدیے تا، ایشی چہ بعد گڑا ملائی شمے کاری۔ کئے واب و کئے آگاہ، بندہ واب و ہدا آگاہ۔ کئے واب و کئے آگاہ، بندہ واب و ہدا آگاہ۔ ہرچی وپتگ و واب کپتا، باگ و بہشتا پش کپتا۔ ہرچی وپتگ و واب کپتا، باگ و بہشتا پش کپتا۔ ہرچی وپتگ و گلماتے، دوزہ مائی قسماتے۔ ہرچی وپتگ و گلماتے، دوزہ مائی قسماتے۔ کئے واب و کئے آگاہ، بندہ واب و ہدا آگاہ۔ ہرچی وپتگ و واب کپتا، باگ و بہشتا پش کپتا۔ ہرچی وپتگ و گلماتے، دوزہ مائی قسماتے۔ اشیں، خلاص۔ آؤ، یہ شپچی شپشو۔ شپشو۔ ہاں؟ تو نئے؟ انگا ما وتی پرمات نہ جتا، ما تو گو من سپتے واننگو تو نہ بچا، نہ گئے۔ آتا تو سپت نہ زانے، اس کا مارا چیر ہو کنے۔ ارے زانا، تی پرماتا اسا نا، من جوابی گڑا، ایدر موسیٰ با گڑا ہو۔ او شرے بگوشی۔ بیا، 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 بیا۔ ہاں، میں گے؟ او موسیٰ، بیا، بیا، بیا۔ ارے، او موسیٰ۔ ہر چیز ای تی دستا ما کر۔ دست ما نہ، تپا تو گڑا، میں بھی گوارے نا گڑا۔ آؤ، آؤ، بیجا، بیجا۔ پتی گڑا لوٹی تو نا۔ بیا بچا، نماز سب سے بیتی تو بیا، بیا۔ کارے۔ بیا، بیا، دیما نا۔ ارے، ارے، کوئی نہیں نا۔ ارے، دیما تو۔ اے، تو آؤ۔ بلے سپت بیجا۔ سپتے ہو، جواب بدے گڑا۔ آؤ، آؤ۔ بلے اردو سپتے گڑا، ما بلے سپت نزانا گڑا۔ سپت، سپت، ہاں۔ اچھی بھی سپت ہے نا؟ افسر بیجا، بیجا۔ سپتے گڑا۔ خدا کو گڑا۔ جانے نہ پڑا۔ بلے جواب بدے گڑا۔ اگر گزار کہ تجھ سے ناراض نہیں زندگی، حیران ہوں میں، پریشان ہوں میں۔ پر کسی کہ تیرے معصوم خیالوں سے پریشان ہوں میں۔ اس کا جواب مگر دے۔ جواب دے، اے کیا؟ اے سپتی؟ اے پادا، پادا۔ جینے کے لیے، ارے پاڑے۔ پادا، پادا، پادا۔ پاڑے، پاڑے۔ پادا، ہم تو نشتا موسیٰ۔ ان سپتی جاتے؟ تمہیں پانا تک مرد خیال ہے۔ مرد کیا تو بچا چی کر گئی گڑا؟ گڑا ظاہر ہے پھر دوسرے ملائی ہے بیارے، نلکی اردو سپت مارا۔ کاریہ پورا کرنے کو اے ہاں کو بے، یا تو کاریہ پورا کرنے۔ بس تو آپ سپت جاتا، میں اچھی نہ یا اللہ۔ انہیں ایتے پتے نہیں کہیں چاہیے۔ سمجھا گیا نہیں، اردو ہے تو کہیں ہو نا۔ تو اردو نزان ہے۔ انہیں جواب نزان ہے، یہ جنتے شو دانتے جواب۔ جنک من ہم تو جواب دے، وہ وتی سنگت آتے۔ نلوٹی، نلوٹی، ملائی ہے بیارے، ملائی ہے۔ دستے۔ نلوٹی نشتہ۔ نشتہ گانا جنگی کہ داں سپت جتا مرد۔ اے وڑے زالے پٹی گڑا۔ ملائیاں بیر ملائیاں۔ اے اکے کریے بیٹھے ہو۔ نہ پتہ نشتہ جواب دے کہ شاباش شمارا۔ تو وہ شاہ سے نشتہ کے کیندے گانے بجن تو جواب درد کا گے تو۔ یہ چیئے دانا۔ سپت تو شمار گانا انچو پرک نیتے۔ شاباش شمارا۔ بیارے سیوئیاں۔ پیدا تھا، پیدا تھا۔ سیوئیاں تو الگ بچاور پورا۔ ہر جاگی آدھا دستا مان کن۔ تو ہرچ کار بکن، جنینی کار بکن، من گون نہ گون۔ چونے سپتی ہے تو نہ کبھی ستی اے ہے ہما تو۔ گو وے ستی آنا ات کو تا تئی ماں۔ او۔ ہمائی شما تام کشتا ملائی کار، ملائی کار کہ لوٹی گیا کہ ملائی۔ ہاں، نہ، وہ پہلے تو مطلب وقت ہوا، وہ حساب ہے۔ یہ؟ تو ایسے تو ان کو کا تو ریا، دے منے شاں؟ دا بارے کرا۔ بیا بارے۔ تے پتہ جگہ نہیں لے، ملائی لوٹی۔ یہ ہما گو بے سپت جنوکے دین یہ تو۔ ایسا ہوتی واسطہ بیار ہوا۔ مو نزانا، شیر سے ہوئی گڑا، شمبر بٹ گڑا تا۔ ایسا ہوتی واسطہ بیار ہوا، برا۔ ہاں، وت وارے تا۔ ہاں، ہاں۔ اے، دلیان۔ او، اچھا، دلیان۔ ہاں۔ شیدی آئیے گا، تپاتو گا۔ بیار شاید کا۔ ہاں۔ منا اور ایک کمرے دے، ہاں۔ تو صبر کر، پریشان دے، زیرا کنے ایک دو۔ ادھر ماٹ نہیں، ماٹ۔ ماٹ جانے، پرانا تھا۔ تو کے سر ماٹ ہے، ٹائٹ ہے۔ زیرا کنے۔ ماٹ وچے بچا۔